Hörsch, Bettglocke. Ja. Also in Hessge unne läutet's scheint's aa um 7:30, wie bei uns in Ottmarsche. Was heißt Bettglocke? Muss man da ins Bett? Nein, das ist die Betglocke. Ach so. Das ist zum Bete. Bete ist beten. Beten, ja. Ja, Betglocke. Gebetglocke. Betest du schon? Ich hab, frier hem mer a Kindergartetante ghet, Schwester Elisabeth. Die hat direkt im Kindergarte gewohnt, das war a Diakonisse. Und das is de einzige Mensch, an den ich mer no erinnern kann, die an de Bettglocke tatsächlich immer nagstande is und egal, was se gemacht hat, stande bliebe und dann de Vaterunser betet. Finde ich gut. Und mir erzähle jetzt halt dahanna beim Film während der Bettglocke. Naja. Und erinnern uns an Schwester Elisabeth. Genau. Tschüss. Ciao. Hey Leit, hat's euch gefallen? Dann guckt doch öfter mal in meinen Kanal rein oder auf meine Homepage, da hat's ein ganz nettes Programm. Bei uns isch nämlich ebbes bota.